یہ ویڈیو صرف خواتین کے لیے ہے، لڑکیوں کے لیے ہے۔ آپ پہلے سیٹ کاؤنٹ کر لیں، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، مطلب ایک ٹیبل کے اوپر آٹھ لڑکیاں بیٹھ سکتے ہیں جو باعزت طریقے سے روزگار کمائیں گی۔ کیسے؟ آن لائن سکل بیچ کر۔ آپ نے آن لائن کام سیکھنا ہے، پھر اپنی سکل بیچنی ہے، پھر آپ نے آن لائن کام کرنا ہے اور پیسے کمانے ہیں۔ آپ نے گریجویشن بھی کر لی، بی ایڈ بھی کر لیا، ایم ایڈ بھی کر لیا، ایم فل بھی کر لی، اور 2017 سے آپ ابھی تک ایجوکیٹرز کا ویٹ بھی کر رہی ہیں۔ وہ تو جب آئیں گی تب دیکھیں گے۔ یہ میں نے اسپیشل ہال ارینج کیا ہے صرف خواتین کے لیے، لڑکیوں کے لیے جو سکل سیکھنا چاہتی ہیں، بٹ انہیں پرابلم ہے کہ کو انوائرمنٹ نہ ہو، صرف لڑکیاں ہوں، خواتین ہوں۔ تو ان کے لیے ہم نے یہ ارینج کیا ہے۔ تقریباً تقریباً یہاں پہ 30 خواتین، 30 لڑکیاں، 30 ہماری بہنیں یہاں پہ بیٹھ کے آن لائن کام کر سکتی ہیں، سیکھ سکتی ہیں۔ اب آپ کے لیے ایج کیا ہے؟ میں پہلے بھی پرومیننٹ کرتا ہوں کہ ہمارے سرائیکی وسیب میں سب سے زیادہ لڑکیاں پڑھتی ہیں، لیکن بدقسمتی سے کو انوائرمنٹ کی وجہ سے سیکھ نہیں پاتی، باہر جا کے سرو نہیں کر پاتی۔ ایم فل کر کے پرائیویٹ اداروں میں 10 ہزار، 15 ہزار، 20 ہزار کی جاب کرتے ہیں۔ تو اس سب کے بائیکاٹ کے لیے آپ کے ڈاکٹر فائیور نے آپ کے لیے ایک سولوشن نکالا ہے۔ کیا سولوشن نکالا ہے کہ آپ کی ٹرینر بھی فیمیل ہو، بٹ وہ فیمیل ہو جو آلریڈی ڈالر کما رہی ہو، فری لانسنگ کر رہی ہو، وہ آپ کو سکھائے گی تو آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ اگر آپ کسی اناڑی سے سیکھیں گے جس نے کبھی 10 ڈالر بھی نہیں کمائے، تو وہ آپ کو کیا سکھائے گا؟ یہ آپ کے لیے انوائرمنٹ ہے، یہ اسپیس ہے، یہاں پہ آپ کو سب کچھ ملے گا، انٹرنیٹ، لائٹ، الیکٹریسٹی، وائی فائی، جو بھی لیٹسٹ ٹولز آپ کے کام آ سکتے ہیں یہاں پہ آپ کو ملیں گے۔ کرنا کیا ہے کہ آپ نے اس ٹیبل کو سنبھالنا ہے۔ یہ ٹیبل جو ہے 1 لاکھ روپے ماہانہ دیتی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اگر آپ اس ٹیبل پہ بیٹھ کے سکل سیکھتے ہیں، اگر آپ اس ٹیبل پہ بیٹھ کے اپنی کیریئر کی کاؤنسلنگ خود سے کرتے ہیں تو آپ 1 لاکھ روپے مہینہ کمائیں گے۔ تو یہ ٹیبل آپ کو کتنا دے گی؟ 1 لاکھ پر منتھ۔ لازمی نہیں ہے کہ آپ لڑکی ہیں تو آپ کچھ نہیں کر سکتے، یا آپ نے صرف سکول میں پڑھانا ہے یا پھر گھر میں بیٹھ کے جاب کا ویٹ کرنا ہے۔ جب آئے گا تب دیکھیں گے۔ ابھی آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ روہیلانوالی، الودے والی، وسندے والی، خان گڑھ، مظفر گڑھ، لیہ، تونسہ، کوٹ ادو، ڈیرہ غازی خان، فورٹ منرو، سخی سرور، راجن پور، جام پور، فاضل پور، محمد پور، چوٹی زیریں اور خاص کر ہمارا پسماندہ علاقہ داجل۔ داجل سے ہماری بہنیں بہت پڑھی لکھی ہیں اور بہت ماسٹر لیول تک انہوں نے کیا ہوا ہے۔ آپ کا ان کسی بھی علاقے سے تعلق ہے، آپ ڈیرہ غازی خان والی برانچ میں آئیں، یہاں پہ آپ کو ہاسٹل بھی پرووائڈ کیا جائے گا جو صرف اور صرف خواتین کے لیے ہوگا، گرلز کے لیے ہوگا، اور اچھا انوائرمنٹ ہوگا، اچھا ہاسٹل ہوگا، آپ کو اچھا کھانا ملے گا، گھر جیسا ماحول ملے گا۔ باقی بسترا آپ نے گھر جیسا خود بنانا ہے۔ یہاں پہ آپ کو کیا ملے گا؟ یہاں پہ آپ کو انگلی پکڑ کے سکھایا جائے گا۔ جیسے آپ پرائمری اسکول میں پڑھاتی ہیں تو آپ پریپ والے بچے کو انگلی سے پکڑتے ہیں، پھر ایسے ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ بیٹھیں گی، یہاں پہ آپ کا لیپ ٹاپ ہوگا، آپ اپنی چیئر پہ بیٹھیں گی، آپ کی ٹرینر، آپ کی سسٹر، آپ کی میڈم آپ کی انگلی پکڑ کے آپ کو سکھائے گی۔ اگر آپ نے کبھی زندگی میں لیپ ٹاپ ہی یوز نہیں کیا، پھر بھی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ ہمارا انسٹیٹیوٹ خاص بات یہ ہے کہ ہم سب فرینڈلی ہیں، ہم ایسے بات کرتے ہیں جیسے یہ سب ہماری فیملی ہے، اور ہم اپنی فیملی کے کسی بھی کمزور پرسن کو ہاتھ پکڑ کے اوپر لے کے آتے ہیں۔ تو آپ سب ہمارے فیملی ممبرز ہیں۔ ہمارا یہ ساؤتھ بیلٹ جو ہے، سرائیکی بیلٹ جو ہے، اس کو بہت پرابلم ہے کہ پہلے تو اتنے بڑے انسٹیٹیوٹ ہیں نہیں، اگر کوئی ہیں تو ہمیں پرابلم ہوتا ہے، لڑکے بیٹھے ہوتے ہیں، ہم سوال کرنے سے ہچکچاتے ہیں، ہم پوچھنے میں ہچکچاتے ہیں، ہم سیٹسفائیڈ ہو کے بیٹھ نہیں سکتے۔ تو آپ کے لیے آپ کے بھائی نے یہ ہال ارینج کیا ہے۔ یہ ہال پہلے بھی تھا، بٹ اب صرف اسپیسیفائی کر دیا ہے کہ یہ ہال صرف اور صرف میری بہنوں کے لیے ہوگا۔ یہاں پہ ساری ہمارے سرائیکی وسیب کی لڑکیاں بیٹھی ہوں گی، جن کے آگے لیپ ٹاپ رکھے ہوں گے، ساتھ موبائل رکھے ہوں گے، جو اپنا ٹائم کے ساتھ ساتھ اسٹیٹس اپڈیٹ کر رہی ہوں گی، اپنے اسکلز کو اپڈیٹ کر رہی ہوں گی، اور اس ڈاکٹر فائیور کا بازو بنیں گی۔ یہ ہمارا بھائی ہے، اس نے ہمارے لیے اسٹیپ لیا ہے، تو ہم اس کو کامیاب ہو کر دکھائیں گے۔ یہ آپ نے پروو کرنا ہے۔ میرے بس میں بس اتنا ہے کہ میں آپ کو ایک اچھا انوائرمنٹ پرووائڈ کروں، جہاں پہ آپ سیفلی بیٹھ کے سیکھ سکیں۔ اب جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں میرے چاہنے والے، میرے سرائیکی وسیب دے جگر گوشے، ہاں، بکیاں، پھیپھڑے، گردے، سارے، تہاݙے اتے فرض ہے کہ تساں ایں ویڈیو کوں شیئر کرو۔ کیوں شیئر کرو؟ کہ تہاݙے سرائیکی بیلٹ اچ واحد ایسا ہال ہوسی، واحد ایسا انسٹیٹیوٹ ہوسی، جتھاں صرف خواتین واسطے ڈیجیٹل سکلز دی سہولت ہے، تے نال ہر طرح دی کیئر ہے، ہر طرح دی سیفٹی ہے، ہر طرح دی سیکیورٹی ہے۔ تساں اگر اپݨی بھیݨ کوں، بیٹی کوں، بیگم کوں، کہیں کوں وی اتھاں بھیجے، تہاکوں اے پریشانی نہ ہوسی کہ پتہ نہیں کیسا انوائرمنٹ ہے، کیا ہے، کیویں ہے۔ ہاسٹل وی جنہاں نال میں ڳالھ کیتی ہے، گرلز ہاسٹل ہن اتھاں ڈیرہ غازی خان اچ، ٻہوں اچھے ہن، سیکیورٹی ٻہوں اچھی ہے، اور 8، 9 وڄے دے بعد ٻاہر ہی نہ ونڄݨ ݙیسن، مطلب اتنا ٹائٹ انوائرمنٹ ہے، صرف ساݙے بھیݨیں دی حفاظت واسطے۔ تے اتھوں دا انوائرمنٹ اے ہوسی کہ ہک میڈم کھڑی ہوسی جیڑھی تہاکوں سارا سکھیسی، ہک ساݙے بھائی اتھاں قاضی صاحب ہوندن، او ہر حساب نال ایویں کیئر کریسن جیویں اپݨی بھیݨ دے بارے بندہ کیئر کریندے کہ اوکوں کوئی تکلیف تاں کائنی، او پریشان تاں کائنی ٻیٹھی، ہر لحاظ نال کیئر تھیسی۔ اے ڈیرہ غازی خان دا لڑکیں دا انسٹیٹیوٹ ہے۔ اے ساݙے سرائیکی وسیب دا لڑکیں کوں پروموٹ کرݨ دا انسٹیٹیوٹ ہے۔ اے ساݙے سرائیکی وسیب دی خواتین دی پاور کوں، ولنگ پاور کوں، وننگ پاور کوں، لائف ڈیسیژن پاور کوں سٹرونگ کرݨ دا اے انسٹیٹیوٹ ہے۔ تے انشاءاللہ تساں سارے ساتھ رہسو، میری پوری کوشش ہے کہ اساں بہاولپور اچ، ڈیرہ غازی خان اچ، ٻئے ڈسٹرکٹ اچ سٹیپ بائی سٹیپ موو کریسوں، لیکن پہلے اساں اتھاں کامیاب تھیوݨے، اتھوں اساں کجھ پازیٹیو چہرہ ݙکھیسوں تاں اساں ݙوجھی جاہ تے ونڄ کے ایندی مثال ݙیسوں۔ اگر اساں اتھاں ناکام تھی ویسوں تاں اساں ٻنہاں کوں کیا منہ ݙکھیسوں؟ آہدن نا، پہلے پہلا حال ݙیکھ گھنو، ولا ݙوجھا ݙیسوں۔ تے میری پوری کوشش ہے، میں عید تے سارے ہی مینجمنٹ تے ٹائم لائے، مطلب کلاساں کیویں تھیسن، میڈم کیویں مینج کریسن، اساں انہیں دے فائیور دے اکاؤنٹ کیویں بݨیسوں، اساں انہیں کوں لوکل پروجیکٹ کیویں ݙیسوں، انٹرنیٹ دا یوزیج ہوسی، انہیں دے سیکیورٹی دے کیا ایشوز ہوسن، جیڑھاں ساݙیاں بھیݨیں دور کنے آسن، او اتھاں کیویں مینج کریسن، ریزیڈنسی کیا ہوسی، ٹرانسپورٹ دا کیا ہوسی، اساں او ساریاں چیزاں خود مینج کیتن۔ ٻئی ہک امپورٹنٹ ڳالھ میݙی طرفوں، تیݙے بھرا دی طرفوں، کہ ساݙے انسٹیٹیوٹ تے جتنا وی ڈیوز ہن، فی کورس وچوں 5000 تہاݙا بھرا پے کریسی۔ اگر کورس دی فیس 35000 ہے تو 5000 امتیاز سیف اللہ پے کریسی۔ اگر تہاݙے کورس دی فیس 25000 ہے تو 5000 تہاݙا بھرا پے کریسی۔ اگر تہاݙے کورس دی فیس 20000 ہے تو 5000 تہاݙا بھرا پے کریسی۔ ہاں، جیڑھے پہلے پڑھدے پئے وے، انہیں تے کوئی معافی کائنی۔ تے جیڑھے مرد حضرات ہن، انہیں تے وی کوئی معافی کائنی۔ تساں اپݨے پورے ڈیوز ݙیوݨے، اتھاں اپݨا حق ادا کرݨے، محنت کرݨی۔ لیکن جیڑھے ساݙے ہمشیرے ہن، بھیݨیں ہن، بیٹیاں ہن، انہیں واسطے ہک تہاݙے واسطے فیس دی کنسیشن ہے۔ انوائرمنٹ تے 24 گھنٹے پیریں بھر کھڑ کے تہاݙی حفاظت وی کریسوں، تہاکوں پڑھیسوں وی سہی، تہاکوں جدید ترین جیڑھے اپڈیٹس ہوندین ساری فری لانسنگ دیاں، جیڑھا لیٹسٹ اپڈیٹ ہوندین، جن دی وجہ کنیں انسان کامیاب تھیندے، او سارے ڈیلیور کریسوں۔ جیڑھے ہوسی تہاݙا فری لانسنگ دا سیشن۔ ہݨ تساں سکل تاں سکھ گھدے، ہݨ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے، ویب ڈیزائننگ ہے، شاپیفائی ہے، کنٹینٹ رائٹنگ ہے، ویڈیو ایڈیٹنگ ہے، گرافک ڈیزائننگ ہے، اے جتنے وی ہن، اے چلو تساں ہݨ سلیکٹ کیتے، تساں سکھ وی گھدے۔ ہݨ فری لانسنگ تہاکوں کیا سکھیسی؟ او تہاکوں پتہ ہے تہاݙا بھرا کیا ہے؟ ڈاکٹر فائیور ہے۔ ہݨ ڈاکٹر کنے تساں علاج نہ کریسو، پچھے تاں مرض نہ ویسی۔ تے پتہ نہیں، ڈاکٹر جیڑھا ہوندے، او گھر دا فیملی ممبر ہوندے۔ میں تہاݙے فائیور دا ڈاکٹر ہوساں۔ جیلے تساں سکل سکھ گھنسو، میں اسلام آباد وچ تھئی آساں، اپݨے بھیݨیں کوں ٹائم ݙیساں، پورا ہفتے ݙو ہفتے اکٹھے گزریساں۔ تہاݙے اکاؤنٹ بݨویساں، تہاݙے گگ بݨویساں، تہاݙے ریویو لویساں، تہاݙے آرڈر لویساں۔ جے تک تہاݙا پہلا کلائنٹ نہ ملسی، تہاݙا بھرا اتھوں کائناں ویسی۔ لیکن شرط ہک ہے، تساں بھرا دی ہر ڳالھ کوں فالو کرݨے۔ اگر تساں نکھتیاں نکمیاں، نکھٹو، تاں پچھیں گھر جھلیسی، کچن جھلیسی، ݙوئی ہوسی، ٻوہاری ہوسی، ݙنڈکی ہوسی، جیندے نال کپڑے دھوئے، ولا اوہے جھلیسی۔ اگر بھرا دی ڳالھ تے عمل کریسو، ولا تہاݙے ہتھ اچ اچھا جیہاں آئی فون ہوسی، اچھا جیہاں موبائل ہوسی، اچھا جیہاں لیپ ٹاپ ہوسی، تساں باپردہ ہوسو، گھر اچ خوبصورت انوائرمنٹ اچ ٻہہ کے اپݨی خوبصورت دنیا خود بݨیسو، خود پیسے کماسو اور خود اپݨی فیملی کوں لیڈ کریسو، انشاءاللہ۔